بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہاں تہاݙا سنگتی نظر فرید بودلہ۔ سرائیکی جھوک ٹی وی یوٹیوب چینل توں اساں ہک نویں پوڈکاسٹ نال حاضر ہیں اور ساݙے کول ایں ٹائم نوجواناں دی نمائندگی کرݨ والے نوجوان موجود ہن، جنہاں دی صلاحیت تہاݙے نال سانجھ کریسوں، جنہاں دا نالج تہاݙے نال سانجھ کریسوں اور انہاں دے خوبصورت جیڑھے آئیڈیاز ہن حیاتی دے مستقبل وچ، لوکاں کوں کیا فائدہ ݙے سڳدے ہن، او تہاݙے نال سانجھ کریسوں۔ اساݙے نال موجود ہن محمد سعد نیر بچہ صاحب، انہاں نال ڳالھ مہاڑ کوں اڳوں ہی ٹور ݙیندے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر، کیا حال ہن؟ ٹھیک ہے؟ جی، اللہ کا شکر، ٹھیک۔ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ جی، اللہ۔ اچھا، سب توں پہلے اساں جی آیاں کوں آکھیندے ہیں سرائیکی جھوک ٹی وی دے پلیٹ فارم توں، تہاکوں لکھ بسم اللہ، ست بسم اللہ۔ اچھا، سب توں پہلے اے ݙسیسو جو نوجوان نسل ایں ٹائم اپݨے آپ کوں منواوݨ واسطے کیا قدم چاوے، کیا کرے، اونکوں کیا کرݨا چاہیدے، اینجھا کیڑھے شعبے کوں اپݨاوݨا چاہیدے کہ او فوراً ہی ترقی والے پاسے آوے؟ جی، نوجوان نسل تو ہماری ابھی کافی ویسٹ سے انسپائر ہے۔ جی۔ تو وہ اپنا کلچر تو کافی بھول چکی ہے اب۔ جی، جی۔ تو ان کو تو سب سے پہلے ایک اپنی، وہ کلچر ضرور اپنا اپنانا چاہیے۔ اپݨی تہذیب تے اپݨے روایات اور اپݨے کلچر والے پاسے توجہ ݙیوݨی چاہیدی۔ اپنے کلچر کو ضرور۔ جتھاں او ہک پرائے کلچر توں متاثر ہن، انہاں کوں چاہیدے کہ پہلے بنیادی طور تے اپݨے کلچر کوں اپݨاوݨ اور اتھاوݨ۔ اچھا، اے وی ݙسیسو جو تساں ایں ٹائم کیا کریندے پئے ہو؟ میں کر رہا ہوں کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنسی۔ ملتان سے ہی کر رہا ہوں، Institute of Cost and Management Accountant۔ صحیح۔ یہ ہے شالیمار پہ ان کا کیمپس۔ ماشاءاللہ۔ مزید ساکوں ݙسیسو جو تہاݙے کیا خیالات ہن، کیا جذبات ہن، مستقبل وچ کیا کرݨا چاہندے ہو؟ میں مستقبل میں FBR میں جانا چاہتا ہوں، فیڈرل بورڈ آف ریونیو میں۔ صحیح۔ تو ادھر ٹیکس انسپکٹر، ادھر ٹیکس میں آگے جانا چاہتا ہوں۔ صحیح۔ آگے ملک کے لیے کافی خدمات دینا چاہتا ہوں۔ اچھا، ملک کے لیے خدمات دینا چاہتے ہیں۔ اچھا، اے تہاکوں لڳدے کہ تساں ایں جیڑھا شعبہ اپݨائے، جیڑھی تساں ڈگری کریندے پئے ہو، ایں ڈگری وچ تساں کامیاب تھی ویسو اور ملک واسطے خدمات اوں لیول دی سرانجام ݙے سڳسو؟ جی، اس ڈگری میں کامیاب ہو تو سکتا ہوں، لیکن جو میں نے ادارہ چوز کیا نا، FBR، وہ بڑا مشکل ہے۔ صحیح۔ وہاں آپ سیدھا رہنا آپ کے لیے بہت، ہاں، بہت بڑا چیلنج ہے، بہت بڑا چیلنج ہے۔ اے سمجھدے ہو کہ نوجواناں کوں اپݨی حیاتی دے وچ اینجھے چیلنج دا سامݨا کر کے اڳاں ترقی کرݨی چاہیدی؟ جی، بالکل، یہ چیلنج تو ہمارے لیے فرض ہے کہ ہم یہ خدمت، اور کرنے کیا آئے ہم دنیا میں، کھانے پینے اور سونے تھوڑی ہیں۔ جی، سعد نیر بچہ صاحب، ٻہوں ہی پیاری گفتگو کریندے پئے ہو، ماشاءاللہ، اور بڑا زبردست نالج وی شیئر کریندے پئے ہو کہ تساں FBR دے وچ رہ کراہیں ملک دی خدمات سرانجام ݙیوݨا چاہندے ہو، ملک دی خدمت کرݨا چاہندے ہو، وطن دی خدمت کرݨا چاہندے ہو۔ تاں تساں نوجوان نسل کوں کیا پیغام ݙیوݨا چاہسو کہ کیا کرݨا چاہیدے ملک دی ترقی واسطے؟ ملک دی ترقی دے وچ کیڑھا ایسا شعبہ اپݨایا ونڄے جیندے توں تساں ملک دی ترقی واسطے کردار ادا کر سڳو؟ ہاں، یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا۔ تو میں، کوئی ایک ایسا شعبہ نہیں ہے جس کو کہوں کہ یہ ملک کی ترقی کے لیے بہترین شعبہ ہے۔ سارے شعبے ملک کی ترقی کے لیے ہیں، بس ان کے ساتھ یہ جوڑ دینا چاہیے کہ وہ آپ ایسے کریں کہ اس سے ملک کا بھی فائدہ ہو۔ صحیح۔ اگر آپ، فار ایگزامپل، جوتا پالش کرنے والا موچی بھی ہے، تو وہ بھی ایسی خدمت کرے کہ اس کو، معاشرے کو اس سے فائدہ ہو۔ صحیح۔ اپݨی ذاتی زندگی دے انتخاب جیڑھا ہوندے انسان دا، کوئی وی شوق ہوندے اپݨا، جیویں تہاݙا شوق ہے FBR دے وچ ونڄݨ دے وچ، ایندے وچ والدین دا بڑا کردار ہوندے۔ تساں اپݨے والدین دے کردار کوں کیویں ݙیہدے ہو کہ انہاں تہاکوں ایں لیول تک آوݨ دے وچ کتنا سپورٹ کیتا اور کتنا سپورٹ کریندے پئے؟ جی، بہت سپورٹ کیا، انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہمارے لیے۔ صحیح۔ اور میں تو اور ڈگری کر رہا تھا، انجینئرنگ کی کر رہا تھا۔ انہوں نے اس میں بھی مجھے سپورٹ کیا کہ میں نے کہا میں نے چینج کرنی ہے، صحیح، اکاؤنٹنسی کی طرف آنا ہے۔ صحیح۔ تو انہوں نے اس میں بھی مجھے بڑا سپورٹ کیا، کوئی مجھے روکا ٹوکا نہیں، انہوں نے کہا جو دل آپ کا کرتا ہے آپ اسی میں جاؤ۔ اب اس میں میں خوش بھی ہوں اور بڑی اپنے لگن سے اس کو انجام دے رہا ہوں۔ بہت شکریہ محمد سعد نیر بچہ صاحب، اللہ پاک تہاکوں کامیاب کرے۔ اور ہک آخری سوال اے ہے کہ اپݨے والد صاحب دا جیڑھا تساں ٻانہہ ٻیل بݨݨ دا جیڑھا کردار ادا کرݨا چاہندے ہو، والد صاحب کوں کس حد تک انہاں دے بزنس واسطے سپورٹ کرݨا چاہندے ہو؟ تہاݙے والد صاحب دے جیڑھے خیالات ہن، ٻہوں ہی اعلیٰ خیالات ہن۔ او ریٹائرمنٹ توں بعد وی اوں لیول دا ہی کم کرݨا چاہندے ہن جتنا او آن سروس کریندے رہ ڳئے۔ تاں انہاں کوں سپورٹ دے حوالے نال اگر تہاݙی ضرورت ہووے تاں تساں کیا کردار ادا کرو؟ دیکھیں، جیسے کہ میں اکاؤنٹنسی کر رہا ہوں، تو میری تو اسپیشلائزیشن ہو جائے گی ایک، فائنانس، پیسہ سنبھالنا، اکاؤنٹ سنبھالنا سارے۔ صحیح۔ تو یہ اس کاروبار میں میں ان کی فائنانس کی ہیلپ کر سکتا ہوں۔ صحیح۔ ٹیکس میں آگے جانا چاہتا ہوں، تو ٹیکس کے حوالے سے بھی ان کو ساری کنسلٹنسی دے سکتا ہوں۔ بہترین، ٻہوں شکریہ محمد سعد بچہ سائیں، تساں قیمتی ٹائم نال نوازیا۔ سرائیکی جھوک ٹی وی یوٹیوب چینل توں نظر فرید بودلہ کوں ݙیسو اجازت، اللہ نے۔